Ai, atiqatuvinaujuk, inngiqtiujunga inngigaluqpattungalu panniqtuumiutaujunga. Tavvani uqausaqarniaqtugut qanuq inunnut qaujaukannirunnarmangaaqpit ammalu tusartaukannirunnarmangaaqpit. Pimmariummimmatautaq ima inngigatik pimmariummimmata. Allaat tusarniqtumiugaluaq inngigaqaruvit qaujimajaunngikkuvit tusartaujaanngimmat. Immini ilinniingaaqtut unikkaarijit takussautitaillu tukisiassauttiariaqaqtuq, ivvit inngiqtangigut, ajjinnguakkut, naukkutiinnarlu qarasaujakkut, allaat ilaannikkut ivviannuraangagut. Tusaruminaqtumit unikkaaqaruvit inunnut tusaruminarniqsaarniaqtutit, ilisarijauqattalerlutillu, iqqaumajauqattalerlutillu. Inunnut takunnaqtaulutit pimmariuvut takujuminaqtunit inuit takunnaqtillugit. Immini unikkaarivallianngikkuvit asinginnut nakituinnaq unikkaarijavalliangaarniaravit, taikkualu ivvimissaanut tammaqattarniaqtutit. Immini unikkausirittiarlutit uqausirilutit taima piulaangugajaqtut. Takijualuugiatunngittuq. Kinaummangaaqpit, namimiutuammangaaqpit ammalu sugasummangaaqpit inngiqtiullutit. Immini titirarniaruviuk asinnut uqalimaaqtautillugu piugajaqtuq, ammalu titiraliruviuk ilinnuunngittuq titirartaminuujaaqtillugu, suurlu atungaarlugu taanna, atunngingaarlugu uvanga. Taanna titiraqtait pitaqariaqaqput inunnut takujuminarniaqtunit, iqqaumajaugajaqtunillu. Kisutuinnaugunnaqtut ivviup pigijangani amisunullu qarasaujakkut malitauguvit naukkutiinnaq, ivviluunniit iqqaumajangani ikajursimajumit inngiqtiruqtippalliatillutit, uvvaluunniit qanuq inngiusiliuqattarmangaaqpit. Taanna uqausirigiiruviuk ivvimissaanut tukitinarniqsamit unikkaaqangaalermilutit. Pijariirutiqarlutit ivvit inngiusinginni suvallianiaqtanillu ammalu naukkut qarasaujakkut nanijaugunnarmangaaqpit. Inngigatillu uqausirimmiilugit, amisut pigialisaaqtut inngiqtit nalusuungummata qanuq uqausiqariangat inngiusinginnit, ikajurunnarmijut inngigatikikkunni asinginni inngiqtinit nipiqaqtuujaarmangaat. Qaujimagiarlutillu taakkua namut kikkunullu takujauniarmangaata, ajjigiinngittunit pisumatiguvit akaugajarmijut, ilangit naillitirsimajuq ilangillu takinersauluti, naukkullu qarasaujakkut nanijaugunnarmangaaqpit uqarsimaluti. Qarasaujakkut qaujauvalliarluti akiqanngittuq kisiani atuutiqattiarunnaqtut, amisuuvut atuqtauvattut ajjigiinngittunullu atuqtauvattutit, Facebook, YouTube, ammalu TikTok, akausuunguvut taqqijassaliarisimajunut, Twitter akaugijauvattuq qanutuinnaq titirarsimajunut, Instagram akauvammijut ajjinnguaruluujarni saqqitittigumaluni. Taassumingassainnaq saqqitigumaniaruvit naukkutiinnaq atuqtausuungummijut Hootsuite ammalu Loomly. Saqqitittiqattarlutit qanutuinnaq ivvisuvalliajanginni, inunnik qaujimatittilutit qautumaanngikkaluaruni pinasuarusitamaarluunniit piugajaqtut. Taikkua ilinnik malippatit qarasaujakkut naukkutiinnaq uqalimaagassaqaqtillugit sugassaqaqtillugilluunniit qanutuinnaq apiqqutissani, qanutuinnarlu saalassaqtigasullugit inngiusinni nutaani tusaatillugit uvvalu takuqannaaqtiqattarlugit inngiqtillutit. Pigialisaarluni qanuq saqqitittigasulluni nalunasu-, nalunaqsigunnaqtuq, piujualuugiatunngittuq tukisinaqtualuulutilu saqqititatit piruppallialuti qaujauvallialutilu pijariakillivallianiaqtut saqqitittiqattaliruvit. Kanngusunngillutit kappiasunngillutillu qanutuinnaq, tavvuuna qarasaujakkut saqqitittiqattangilluni pikkanarniqsauniaqtuq inngigatik inunnut saqqipalliatillugit. Taimaangugaluaqtillugu ivvit kisiani akaugijanginni naammagijanginni saqqitittiqattarlutit. Inngiqtiulutit qaujaugiaqarmijut namituinnaq. Inngiqtit qaujauvalliasuungujut atuqtutit atiqaqtut E P K, Electronic Press Kit. Taanna pitaqariaqaqtut ivvimissaanut unikkaarsimajumi namilu inngiqattarsimammangaaqpit inngiusinnut pijjusiarisimajatit ammalu inngiqtillutit pitaqariaqariaqtunit. Maqquuvut taimaittut atuqtausuut, aippaa Technical Writer, inngiliruvit kisumik aturiaqarmangaaqpit ammalu Hospitality Writer. Taanna qanutuinnaq tujummivitit niqit ammalu kisutuinnait akaugijatit pitaqaqunniruvigit. Akaugajaqtut atuinnauluni taanna E P K, pijaugumasuungummata kinatuinnarmut qaiqujaunniruvilluunniit. Taanna E P K atuinnauliqqa inngigatik namutuinnaq saqqittivalliagunnaqsivati. Taima qaujauvalliatillutit naukkut uinnaq saqqilaunginninginni nutaani saqqittanniaqtatit. Qarasaujakkut saqqitittiqqaarunnarmijutit neittumi tusaatittilutit taassumanngainngigammi saqqitirniatanni. Taimiinniaruvit aturlutit qarasaujakkut atinga DistroKid ikajurunnarmijut uvvaluunniit akilimmik pijariakinnirsami atungaarunnarmijutit atinga Bandzoogle. Inngigatit saqqittilaunginninginni qarasaujakkut aaqqillugit pinasuarusi tisamannaamatirlugit saqqivissanganut aaqqisurlugit. Apirisimagit aqaruvillu kinatuinnarmik apirisimalutit kinaami pigunagun-, pigumagunnarmijutit ukunannga FACTOR ammalu Canada Council for the Arts saqqivallialiqpata ikajurutissami. Imminik qauj-, qaujivalliakannirlutillu kisumi sannginikharmangaaqpit, kikkunnut tusaajauqattarmangaaqpit ammalu kikkunnit tusaavammangaata ilinnit tusaaqattaliqpalliajut. Taima isumagilugu aaqqivallialugulu qanutuinnaq takunnaaqtaummangaaqpit, tusaajaummangaaqpit ammalu qanuq ippinniammangaata inuit tusaajaulirijavit. Ikajuqtaugumaguvit www.hitmakerz.com/alianait. Tavvuuna maligialiit malillugit ikajuqtaugunnarmijutit. Atautikku inngigatit saqqingillugit pinasuarusinik uvvaluunniit taqqinik saqqitippallialugit akaugajaqtut. Atausirmi inngigami saqqiiqqaarlutit taqqiassaliarisimajumillu pitaqaqqa uvvalu ajjinnguanik. Taima tusaajaujuminersaugajaqtut saqqiqqata inngigatit uattiaruuliqqa. Inngigatit saqqilaunginninginni neit-, naukkut uinnaq qarasaujakkut saqqitippalliagunnarmijatit nainaaqtissimalugit aturunnarmijit qarasaujakkut Submit Hub uvvaluunniit Spotify. Taakkua inngigatit saqqitauqpata qarata-, qarasaujakkut qaujimatittilutit naukkut uinnaq kikkutuinnanillu ivviit ilanginni piqatinginnillu uqajilutit asinginnillu uqajivallianiarivut. Ajjigiinngittunik aturlutit qaujauvalliagunnaqtutit kiinaanillu atuinnaqtaqaqqa akilinnik aturlutit saqqitittigunnarmijutit. Uppirusukkatta inngiqattarnimi pigunnattiaravit. Ikajaqtussaavata aqqut taanna takunnaqataaqtasi, qujannamiik takunnaqataarasi, apiqqutisaqarussi qanutuinnaq www.hitmakerz.com/alianait qarasaujakkut takunniarunnaqtasi. Qujannamiik.